নমস্কার বন্ধুরা, আজকে এই ব্লগে সবাইকে স্বাগত জানাচ্ছি। আশা করছি আজকের এই ব্লগটা আপনাদের অতি ভালো লাগবে, কারণ আজ থেকে দেবীপক্ষের সূচনা। আজ যখন মহালয়ার তিথি, আমি এখানে এসেছি পুকুর পাড়ে। আমাদের কিন্তু অশুচি, এখন শৌচ, সেই কারণে আমার কর্তামশাই দিতে পারেনি তর্পণ, তিল তর্পণ যাকে বলে থাকি। আমি পুরোহিতকে দিয়েই আমার তিল তর্পণটা করেছি, আর নিচে আমি শেয়ার করব, দেখতে পারবেন। আর আমি যখন বংশের বৌমা, সেই হেতু আমি নিজেই চলে এসেছি আমাদের সেই পূর্বপুরুষদের তর্পণ অর্পণ করতে। যেরকম রামায়ণের রাম, লক্ষ্মণ থাকা সত্ত্বেও মা সীতা ওর শ্বশুর মানে রাজা দশরথকে তর্পণ অর্পণ করেছিলেন, সেভাবে আজ আমার এই মানে ইয়েটা হচ্ছে সংযোগটা। তাহলে চলুন, আমি আজ আমাদের কৃষ্টি সংস্কৃতির এই পর্বটা দেখে নিন, নিশ্চয়ই আপনাদের ভালোই লাগবে। আর আমাদের এই যে কৃষ্টি কালচার সংস্কৃতি, আজকের এই দিনে আমাদের কিন্তু প্রতিদিন এক একটা নিয়ম পুরোটাই আলাদা। সেই হেতু আমি আবারও চলে এসেছি। গতকাল একটা ভিডিও শেয়ার করেছিলাম, গয়ার পিণ্ডদান, গয়াতে পিণ্ডদান। আজ কিন্তু আমাদের পুকুরে, আমরা কিন্তু গ্রামে থাকি, সেই হেতু আমরা পুকুরে আজ তিল তর্পণ অর্পণ করছি। হ্যাঁ, তাহলে দেখুন, চলুন আমার সাথে থাকুন। শুরুতে একটা লাইক করবেন, আর বন্ধুরা অ্যাড স্কিপ করবেন না। আর আমার মণিপুরী, আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজরেও মোর একান্ত অনুরোধ, হেইচাহান হাবি ভিডিও শেয়ার, লাইক করিক, কমেন্ট করিক, বারো আমার যেপেই যেপেই আমার কোনো কান্ট্রিত আমার মণিপুরী আছি বা নিজর কুটুম কাছা আছি, এতারাং শেয়ার করে দিক। আমার কালচার এতা জিয়া থাকা। মোর মেইন আহান এহান, ইচ্ছাহান, ইউটিউবে আহানি এহান, মোর কৃষ্টি সংস্কৃতি তা মানু হারপাইতা, বারো নিজর পরিচয়হান আমি নাদলে কুঙ্গই দিতাইতা, বারো বিদেশে আছি শৌ এতা যদি আমার গাঙ ঘরর রীতিনীতি, নিয়ম কানুন, আদব কায়দা, এতা যদি হার নাপেইতারা, তে আমি পরবর্তী ইয়ং জেনারেশন উৎসাহী অইতারা, এতা আমি নিয়াম পারা বালাহান করতাঙ, কিয়া বুল্লে এবাকার ডিজিটাল যুগহান মাততারা, যেমন ইউটিউব আছে, ফেসবুক আছে, কিন্তু এতা যদি আমি আমার এরে ইতিহাস এতা যদি খানি খানিও বালা আমি তুলিয়া নাধরিয়ার, আমি একদম লাল কাম করতাঙাই আমার হাতে। উহান চিন্তা করিয়া বারো নুয়ারার কিবা চেষ্টাহান দেনা মনাউরি। আমি যখন মিটিংর আসরে মি থাউরি হান্তে আমার সাংস্কৃতিক, আমার ঐতিহাসিক সম্বন্ধে নিয়াম পারা অচেতন, বারো সচেতন নৌকা তারা ইশারা হাতা কুরানি হান্তে তা আমার সাহিত্য পরিষদ, এছাড়া আমার ইতিহাস উতা লেরিক আছে, উতা করতে উতা, মাসে 100 টাকালো, 8টা বছর, সরি, 8টা বছরহানাত 100 টাকালো যদি আমি এহান কাতকরে পারিয়ার, রেজিস্টার করে পারিয়ার নাঙহান, উহান অইলে 8টা বছরহান আমার বহুত দূরে আছে। আসাম রাজ্যিক কমিটির ইয়েও আছে আর কি। আমার সমগ্র বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী কাহিনী লাইব্রেরি, সাধনা লাইব্রেরি, ঔ গেলেগা আমার তরফে ছাপা পাতারা ব্যাকরণগো, আমার দৌর আরতি লেরিকগো, বা আমার যেমন সংকীর্তন, আমার বারো রাসলীলা, যত প্রকারর আমার গীতা, এহানে দৌর য়ারিপরি লেরিকও আছে, থাকা পাতারা। এতে সে আমার রীতিনীতি গাঙ ঘরর আদব কায়দা। ধন্যবাদ। এই দেখার ভিডিও লাইক করো, কমেন্ট করো, বারো সাবস্ক্রাইব নাকরলে সাবস্ক্রাইব করো। পরবর্তী আরতাউ আহিতই এসাদে হবা হবা য়ারিপরি, উতা মানে দেহে পারলে দেহে দিয়া। আজি দিলো, ইয়ারে তোর মধ্যে না। দেবে না। পরে আনি করো। মল্লবাবু। মাত, মাত। মন্ত্র বামন, মন্ত্র পাঠাতে হুনানি লাগে। বিষ্ণু তো সবই তোমার সিনেমা থেকে শুনে করছে। আমার বিষ্ণু থেকে মধ্যে লোক করছে। না, পয়লা মল্লবাবু। বলে কগুনি। দেবীগঞ্জ, নিতাই, আপন সেনা, অবন্তী, সুনতাই মানু, বাবা, হায়, লক্ষ্মী সেনা, বুলে ওরা কোথায়? অমুক ছিল, লয়ে 10 বছর। সরি, এগো দিকে ফটো তুলতে হবে। মিডিয়া মিটিং হবে। না, না, না। আহান, দুহান, তিনহান দিলে পাতা লাগে। কি বলছো? খাবে না। চলো। হ্যাঁ, নিয়েছিস তো? প্রথমে আত জোর কর। আত জোর করিয়া তোর পিতৃপুরুষ যেতা আছে, যত যত আছে, তা আহিলো দে, হিসাব নেই। উতার হমাদে না, উতার ডাক দে। আগচ্ছ পিতর মে কৃতাঞ্জলি। মি কৃতার্থ অয়া আমি তোমারে আজি অঞ্জলি দিয়া, মানে, জল ও তিল তর্পণ করুরি। তুমি আহো। আয়া মোর অভাগারাংত আজি এই জিনিসহান গ্রহণ করো। ইয়ে প্রণব, এইদিকে, এইদিকে দে, ডান দিকে দে। না, না, উল্টো হয়েছে। বারো বুঝে পড়ে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। এদিকে দেখ, বাঁ হাতটা ঢোকা, বাঁ হাতটা ঢোকা। হ্যাঁ, এটা ওইদিকে দে। ওটা বার কর, ওটা বার কর। হ্যাঁ। প্রথমে যে ছিল ওটাকে বলে প্রাচীনাবীতী। এটা বলো হুন, নুগুন রাখা কিরকম দেখ। এই যে এখন যেটা দিলে, এটা হচ্ছে নিবীতী। মালার মতো পরাটাকে বলে নিবীতী। চলো, প্রথম হচ্ছে বাবা, বাবাকে স্মরণ কর। ওখানে আগে খানি ধর। আগচ্ছ পিতর মে কৃতাঞ্জলিম। হে পিতৃপুরুষ, পিতৃপুরুষগণ তুমি আহো বলে। ধর, ওরা ধর। তোমার গোত্র কিগো? অঙ্গিরস। ওঁ বিষ্ণুরোম অঙ্গিরস গোত্রস্য পিতা গোপীসেনা রাজকুমার দেববর্মন তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ। দিতে থাক। ওগুলো দে, হ্যাঁ। ওঁ বিষ্ণুরোম অঙ্গিরস গোত্রস্য পিতা গোপীসেনা রাজকুমার দেববর্মন তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ। সমানে যাও ভাই, সমানে যাও ভাই, সমানে যাও ভাই। এরপর সোনারিক। ওঁ বিষ্ণুরোম অঙ্গিরস গোত্রস্য পিতামহ সোনারিক রাজকুমার দেববর্মন তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ স্বধা। সোনারিকে বাপককে। দিতে দে, আগে সোনারিকে দে। কথা বলিস না, ছেড়ে দে। হ্যাঁ। ওঁ বিষ্ণুরোম অঙ্গিরস গোত্রস্য প্রপিতামহ ইবুমসেনা। হ্যাঁ। ইবুমসেনা রাজকুমার দেববর্মন তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ স্বধা। ওঁ বিষ্ণুরোম অঙ্গিরস গোত্রায়া ইমানা মাতা লক্ষ্মী দেবী। ইমা। আচ্ছা, এরপরে ওঁ বিষ্ণুরোম অঙ্গিরস গোত্রায়া সনাতনী দেবী বর্মন তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ স্বধা। ওঁ বিষ্ণুরোম অঙ্গিরস গোত্রায়া। হ্যাঁ? কাঞ্চন কোনা ওজন দিল তো। ওঁ বিষ্ণুরোম অঙ্গিরস গোত্রায়া চন্দনা রাজকুমারী দেবী বর্মন তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ স্বধা। ওঁ বিষ্ণুরোম অঙ্গিরস গোত্রায়া পুষ্পিতা রাজকুমারী দেবী বর্মনে তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ স্বধা। ওঁ বিষ্ণুরোম অঙ্গিরস গোত্রস্য বামুন রাজকুমার দেববর্মন তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ স্বধা। ওঁ বিষ্ণুরোম অঙ্গিরস গোত্রস্য আপা রাজকুমার দেববর্মন তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ স্বধা। ওঁ বিষ্ণুরোম অঙ্গিরস গোত্রস্য গোলকচাঁদ দেববর্মন তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ স্বধা। ওঁ বিষ্ণুরোম অঙ্গিরস গোত্রস্য হরিপদ রাজকুমার দেববর্মন তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ স্বধা। ওঁ বিষ্ণুরোম অঙ্গিরস গোত্রস্য পুতুল রাজকুমার দেববর্মন তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ স্বধা। ওঁ বিষ্ণুরোম অঙ্গিরস গোত্রস্য জগদীশ রাজকুমার দেববর্মন তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ স্বধা। এটা দেখি না, নবী ওকে না। রাজকুমার বলে। ও, শ্বশুর। আগে মামার, মামাতে আগে। বদনবাবুর আছে, বদনবাবু। কানো গোত্র কিগো? আতুলি লোকে। আগে ওঁ বিষ্ণুরোম অমুক গোত্রস্য মামা বদনবাবু দেববর্মন তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ স্বধা। সেনাচাবা। ওঁ বিষ্ণুরোম অমুক গোত্রস্য মামা সেনাচাবা দেববর্মন তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ স্বধা। ওঁ বিষ্ণুরোম অমুক গোত্রস্য কানাইসেনা দেববর্মন তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ স্বধা। কুণ্ডল। জেলাগো। ওঁ বিষ্ণুরোম অমুক গোত্রায় কুণ্ডল দেবী। কুণ্ডল, কুণ্ডলী দেবী, কুণ্ডলী না কুণ্ডল? কুণ্ডল দেবী বর্মন তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ স্বধা। ওগো কুণ্ডল, জেলাগো বললো। ওঁ বিষ্ণুরোম অমুক গোত্রায়, জেলাগো বললাম না? জলাগিরি দেবী বর্মন তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ স্বধা। নাইলে কুণ্ডলতা খাই দিলে। সাবিত্রী দেবী। ওঁ বিষ্ণুরোম অমুক গোত্রায় সাবিত্রী দেবী বর্মন তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ স্বধা। এবার আট ছড়া হাবিতে। আরেকটা কথা হইলে আমার ইয়ে, মোর দেখি জেঠিমা ছিল কারণ। কি নাম? হ্যাঁ। ওঁ বিষ্ণুরোম অঙ্গিরস গোত্রায় উষা দেবী বর্মণী তৃপ্যতামেতৎ সতিলোদকং তস্মৈ স্বধা। এবার আট ছড়ে তোমার কুলে যেটা অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে মরেছে, বা কোনো কিছু ইয়া মরেছে, জনমকে ইমার করে দেখা যায় মরেছে, পৃথিবী আর না পেয়েছে, হাত দিলে, এটারে আশ্রয় করিয়া, আচ্ছা রে রাধে। পাঙানে রাধে না গই। এটা কিন্তু খেলা দেব। ওঁ আব্রহ্ম ভুবনাল্লোকা দেবর্ষি পিতৃমানবাঃ। তৃপ্যন্তু পিতরঃ সর্বে মাতৃমাতামহাদয়ঃ। অতীতকুলকোটীনাং সপ্তদ্বীপনিবাসিনাং ময়া দত্তেন তোয়েন তৃপ্যন্তু ভুবনত্রয়ম। আরাক্রম। ওঁ আব্রহ্ম ভুবনাল্লোকা দেবর্ষি পিতৃমানবাঃ। তৃপ্যন্তু পিতরঃ সর্বে মাতৃমাতামহাদয়ঃ। অতীতকুলকোটীনাং সপ্তদ্বীপনিবাসিনাং ময়া দত্তেন তোয়েন তৃপ্যন্তু ভুবনত্রয়ম। আব্রহ্ম ভুবনাল্লোকা দেবর্ষি পিতৃমানবাঃ। তৃপ্যন্তু পিতরঃ সর্বে মাতৃমাতামহাদয়ঃ। অতীতকুলকোটীনাং সপ্তদ্বীপনিবাসিনাং ময়া দত্তেন তোয়েন তৃপ্যন্তু ভুবনত্রয়ম। এবং হমা দে, আজকের কথা। ওগো দে। পিতা স্বর্গে হাত দিলে হমা দে। যেটা তুমি মোরে ইয়ার না করিও, যেটা তুমি না পাসো, তো তুমি আজ গ্রহণ করো বলে। পিতা স্বর্গ, পিতা ধর্ম, পিতা হি পরমং তপঃ। পিতরি প্রীতিমাপন্নে প্রীয়ন্তে সর্বদেবতা। এবং এবার তো বললাম যে সূর্য গিরকরে সাক্ষী কর। এ সূর্য গিরক, তুই যে বাস্তব নাই। তোরে সাক্ষী করে আজ মোর যেটা পূর্বপুরুষ আছিল, তারা মোরে আজিকারে জল দিলে, আজকে গা পূর্ব দিক গা বলে সূর্য গিরকরে হমা দিয়া। যা বুরা আনতে মুরগো বুরা। ইয়েতে লিমা ও দিলাম না, আবু অন্য লোক ওরা দিলাম, তা হাতে দিলাম। বুর দে, বুর দে। বুর দিলে ডাঙর মাছ পেতেছে। বুর দে। ঝাড়পাড় তা লাগে। ঝাড়পাড় তা হে। ও, মুরগো না, উপর থেকে আরো খানি পারা। পুরা না, থেকে লাইতেগো থাই। হ্যাঁ, বাকা বুর। কাই, কাই। নতুন গাছ ঠিক করে কাই। নতুন গাছ ঠিক করে কাই। আয়। দাঁড়ালাম রে, তুই যা বলো। বুঝানি তুমি। এবার তো কি আন করানি? হাওয়ার ভিতরে। দরিয়া বাতাতে, উপরে বাতাতে। বাবু নাচে মাতলে ও, আর মাতানি লাগার থাং, যে আনো বামু, মাতানি। আচ্ছা। বারো ভুল মাতলো, ঠারা নেই বামু, না? না, না, ভুল মাতলে না, উঠা যাবে। ওম গঙ্গে চ যমুনা চৈব সরস্বতী গোদাবরী সিন্ধু নর্মদে। ওম জলেস্মিন সন্নিধিং কুরু। শঙ্কর। ওম জয় শ্রী বিষ্ণু পুণ্ডরীকাক্ষ পুনাতু হরি। ওম জয় শ্রী যঃ স্মরেৎ পুণ্ডরীকাক্ষ সবাহ্যাভ্যন্তরং শুচি। এটা বেলা। তারপরে তাং ডাইরেক্ট দিতাম ইয়ে করে। দেখো, বড় বিচারেও না পাবি। বিচার, এই যে এরাই কোনো তো না আনতে। আমার তার কৃষ্টি সংস্কৃতি একটু দে, তুলিয়া ধরে। 5 মিনিট দে। এইগার সাথে আমি ফেস টু ফেস না হেরতা। দে দে, এইগা তীর্থর পান্ডাগি বইলা গা। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আশীর্বাদ, আশীর্বাদ। হ্যাঁ, তীর্থর পান্ডাগি বইলা, ঠিক আছে। পুরা দেবতার্পণ কর। ওম বিষ্ণু তৃপ্যতাং, ওম প্রজাপতি তৃপ্যতাং, ওম ইন্দ্র অলক তো তৃপ্যতাং, দিল। দেবতা তৃপ্যতাং, নাগা গন্ধর্ব অপ্সরা। তে আমি তো লমই বৈয়া লমই। পদ্যগোত্রায় সাংকৃতি প্রবরায় চ। অপুত্রায় দদাম্যেতৎ সলিলং ভীষ্মবর্মণে। ভীষ্ম বৈয়াঘ্রপদ্যগোত্রায় সাংকৃতিদায়। ওং বৈয়াঘ্রপদ্যগোত্রায় সাংকৃতি মানে ওং কাকাদের নাও আউরি আমরা। বৈয়াঘ্রপদ্যগোত্রায় সাংকৃতি প্রবরায় চ। অপুত্রায় আইলে। আইবে না, টান দিগা। ও, ওটা গাঙে দে। কিয়া? নামো না থা। দেখ দেখ। কি দেখ দেখেঙ্গা? আস্তে করো। আনো, নাং মহালয়া। তুমি তা কোন পেটা? হ্যাঁ? কয়টা লোক হলো তা? চারটা। মুশকিল হলো। আধা রাতে কার সাথে চালু করলো এটা।